Lah, mun nama pet ne nadau, ceklik sesi da. Tekadau nama pet ne, si gemai ite da tegemai sim lah. Au. Au. Ha, kaken ku nak dumai do gak maling terus. Ha, noa monok naling tun, noa bebek ne naling, noa itik ne naling tun, noa segalo hal ne naling. Kepek bat noa doot, noa kon moa lem kulo mo naling tun. Lah jano kulo maling yo yo. Biar liho ai ne. Ajo kulo dagi marap sien kumu dagi mamak, tamang, bibi, minen, ninik, udi dau keliak, bang makam sok keliak, bang madana lok keliak, kam don lok keliak nyenyen ne. Musim ceklik cigai te nam ro ne, gado pertamo ne dia yo, bang tuat. Bang tuat cigai si te ga tua-tua yo. Da, da tua anu yo musim ceklik yo. Biar ade si di da tagau tiko da. Coa te nam pe pao ne lah. Risau, ba coa te nam ge risau buya. Ha, coa te nam pe apa ore umeak te biar ade tuen. Ai, coa te nam pe makam sobi ade tu mei, lu magic, tapi mei, ai. Ade coa te nam daro. Amen musim ceklik yo, coa te nam madeak api do ceklik nyu, api do coa. Tetitik dau, abis mi laku ceklik. Lah, coa te nam madeak ceklik, tetitik dau. Malas. Coa lok kerjo, gego ne gen. Mesei rokok topa depun, minoi ngen tun. Ha, biar rokok topa, abe mata kewe ado. Do lalau dumai. Sapi dumai temen geng lulan ada. Alah, dumai be temau jano pun bakak, maling bakak. Temau pun mango, maling mango. Temau pun dia tama igo aimo. Lala malo aba, yo mada tetitik dau. Udi mu di coa lok ceklik jibeak di malas. Kerjo, kerjo, kerjo. Si ceklik yo tergantung ite. Amen te di kerjo, coa te di ceklik. Ceklik yo ba, ha? Lo di namen utu do malas, ceklik, coa lok kerjo, tai do ceklik yo. Mako ne kerjo, te coa da, babi malas, maling sesamo ne, do gero sesamo ne, amen gero jibeak gero nak ung, lalau kunei sadei, lalau, lalau meratau, belek sadei menaro, ne tu gero aja cabe, gero be lawen tetanggo, lawen pasuak, asal biak gero da ba, be amen tak anu ketelu yo cabe noi, amen gero ba undua kunei sadei, da undua lo maling, maling nak lua di o, ha, kia kalau amen gero, je coa gero, tai ne da, ado ujo, uyo mu bi musim ceklik, tambah igai musim arak ajo yo, pemilihan yo. Ai, tambah igai tetitik dau da. Rerape maga caleg dau, alam ini caci. Alam ini persekuat. Ha, alam ini kinoi, mini kinoi, coa te nam mut pada gak no, da, da. Alam ini kinoi, alam ini kinoi maga. Aku atu caleg dau cemli loi kami. Dibeli loi, si cemli laki caci yo. Kada ban lui no caci sudo yo. Ko cam tu simlang, ko muk caci no haram ko. Aja ba da coa te nam apa pergano da. Ade dok lo te sapi di bae. Amen ite hoi, ite ba da zaman demokrasi, zaman bebas, coa te nam matur gak tun. Jaja da, beda-beda partai, be sici, lingkide kembe tun da. Lajo si do lingkidek kembiak tun ne caleg ne biaso bae. Ha, jibeak ne ate ba netral, netral tun coa te nam gen ne sudo yo. Ite gaduak bae ne tun didi ne da sudo. Ite peau ne gaduak samo pasuak. Peau gaduak tetanggo, jibeak ne, netral bae. Ite da tep coa te nam matur. Apa pilihan te bawi masing-masing. Ha, jibeak ko da, ijai madeak ngen udi dau yo. Tetitik dau amen coa lok ceklik, udi kerjo. Masalah jano bae mu di kerjo, coa di ceklik. Amen di balo ceklik seumur idup, seumur idup di ceklik. Ado kulo dagi sian ku ngen udi dagi. Masalah di musim arak uyo yo, cecaleg yo. Jibeak udi da, alam ini matur da jo, alam yo matur da jo. Jibeak lok budak batuan udi sudo yo da, udi dapet jano-jano coa, udi bela bae. Ijai maksud ne bebas. Kie kelok tun ite, uku lok milih jano, ko coa nam matur. Ko milih jano, coa ku nam matur. Uku coa nam matur ko, ko coa nam matur uku. Kie ba pilihan tun. Ijai coa nam, jano bae coa nam. Ha, ijai ku marap sen, yo. Zaman ceklik yo yo yo. Jibeak gemak gak tun, jibeak maling gak tun. Amen nam, kerjo, kerjo. Oh, abe udi malas uyo yo, be udi idup di saro, udi semalah pasuak, madeak pasuak coa lok mulung. Be semalah pemerintah, madeak pemerintah, gara-gara pemerintah. Coa si gara-gara pemerintah, udi malas. Pemerintah biaso bae kerjo ne, mikir yo kerjo ne. Ha, ijai udi sudo saro, coa di nam semalah pemerintah. Udi bibis bi malas. Coa di nam daro ne. Coa si udi nam mirau tun ne. Tai mirau tun ne sama si kayo, maki kalung ratoi kelayo yo. Ha, ratoi, ratoi ngen ratoi kuyuk ne. Coa, kagelang ka bicicin, ayo, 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 ayo. Coa, atai mirau tun ni ba, idup sederhana bae. Ha, ade tata cara adat sesamo tetanggo, pasuak, o tai mirau tun. O, ha ijai mare cam ba coa tinget. Musim yo bi musim ceklik, bang kan leyak, bang udu bang kan leyak. Ha, ijai tetitik dau yo, amen udi coa lok ceklik do ba da kerjo. Ha, ijai jibeak kulo da, alam ini, alam ini cigai tetero ne udi da. O, balo rokok kinoi mini, kinoi mio, cetero da ga udi. Cigai si ceklik ga urusan yo, urusan bodong. Ade ku gilo, ko bi gilo.